Bebas. Itu mah, Bang, yang dekat. Waduh. Ya, nak. Alah. Ni tak ka DP, Cek, tu ya? Apa, Bang? Ka DP je. Iya, Bang. Nak cek tadi, ndak? Iya. Iya, DP. Nah, dia tanggal ya. Kamu. Dia tidak ada kok tu, Marco tu, sumpah. Lu lah, ikut, eh. Boleh saya tunjuk Sah. Elok, meh, tingkokan kodek sama dia. Bang, apa dah? Ibu mari pemecen ni, iya. Sebenarnya nak doi dukun-dukun lah, kada ayu. Mana tadi? Nai. Cek, cek. Yang ini. Bangun, Nai. Ajan, eh. Nanti. Ndak. Iyo, Pak, berhasil. Bentuk Marcel mana? Hah? Terus. Iya, iya. Berhasil. Berhasil, eh. Bentuk Marcel nak. Nah, kan? Ah, iya. Oh. Wah. Cek, cek. Halo. Cek. Halo. Halo. Kok malu, Bang? Hah? Ya, beda yang dia beda. Beda. Mario, Sultan, Nabi. Kok? Kok yang dek Bang Godin? Berarti posisi kadai dah lah rame gini. Iya, dah. Di, kok cerita di lu rame dari kan? Ndak, ndak kadai. Cuma paling nampak. Ah, aneh. Iyo, iyo, rami kadai nah. Lah, lah. Nah. Berarti sedap, bro. Vlog lah, nak. Siap sorang, ya lu nampak juo lah. Nah, siap sorang. Untung dah dulu, dah bobek lu, rami kadai ndak. Sudah jadi kalau sudah bobek? Ya, sudah bobek. Berarti lah sudah mapping macam tadi ya? Ah, ya. Itu ni tahu. Untung dah. Yang gambar orang Panjul saya kamera langsung tu. Wah, dia nampak Mario nak, Cek? Dah lah. Beko ya. Di siko yang di kamera ko nampak. Nampak saya kali ya. Nah. Oke, standby. Mario keluar. Yo, pas, Cek, enggak, Cek. Mario situ nah. Mario lah ado, saya nampak, Mamat. Kau tagak, kan? Tagak. Situ dari, tagak. Dari serong dia. Tagak lah dari korang. Korang juga, apa. Oke. Dah nampak Mario lu ndak, Cek? Oh, tu lu ndak nampak dah banyak. Tajuk tu, tagak lah. Jangan, tapi lah ado langang. Yo, agak jago yo. Beko lah dialog, Mat. Yo, dia ni. Dari sarawa tu, tak boleh tadi nak tu, sarawa tu hilang terus dengan bola dia nak. Ih, jatuh bawah. Tak tu lah dia cari tadi. Ni lain sarawa ni. Alah, yakin lah. Kau sarawa. Tangan dia tu. Nah, lah, kau boleh buat. Supaya ramai dia. Eh, banyak ni kedua jak dalam tu dia. Aduh, apunyo, gai, urik ah tu, gai, cukup lah. Bayar lah. Boleh berari dah bayar satu ni. Ni ciek, ciek bakaluan pek juta. Ada dalam 2 juta mah tu. Aku telefon. Wah. Eh, kan kosong. Barisi dalam kitab ni. Dia dah sulap lah. Kosong, eh? Ha? Kosong. Kosong? Ah, kan betul. Samo je tu, itu. Trik sulap tu nah. Ado alatnyo nah. Apo-apo ni apo tu? Inyo mau, jangan mati konsisten eh. Dia situ. Ni tak pakai kok. Angkalik labuang aja dan nanti nang pengen labuang kini nah. Itu tu tak lah, aduh kas dan dia leh. Ini gondrong kok kas dan dia. Wah, kau dah deh. Nak tu minta lah bikin dah lihat. Dia buktikan lah. Awak turun sinan lah. Markasnyo tu, dia caliak kau dah lah, ni sabana. Dia tembak air dia nak. Dah lah. Ya, caliak, Kin. Nanti dia buat lah, Wak. Baik dah. Mari teh. Kau apa lu? Apa dulu dah? Ya, ini gak mau hidup den. Ya, tak. Berarti nak di awal, Bang, apa? Tak, sambil dia dulu, takajuik dah. Ya, tak. Sambil dulu, Bang. Tanyo siangnya, Bang. Ya. Okay, rolling. Rolling. And action. Apo buktinyo, wah? Dia nak buka aia, batu pun anjing tu. Eh, kau mana ni buka anak? Tu, buka. Dia nak tahu ah. Apa? Bukan tanah kan? Bukan tanah kuburan gua mah. Apa? Itu kecek-kecek ini maksudnya. Itu. Apa mungkin dia, mungkin lah itu tanah kuburan. Itu lah rami je nak kuburan dia. Jadi tu nah, ado buktikan nah. Udah nah. Siang-siang, sibuk sana mauruih-uruih den jak tadi. Den pi pasulap je, Den. Den tahu trik-triknyo tu. Namo trik-trik? Katai ko basulap. Tu pi sulap. Sulap tu harus agak apo gaya sikit. Padih gaya sikit. Itu trik sulap den pakai kadang, yo nah. Yakin ini, Jak? Dah lah, buktikan baiknyo. Oh, suko Marcel lah, kan? Ah, tu kan ado cabiak lah, sungguah. Iyo. Nak kuah? Betul tu. Nah, iyo, eh, bun tu betul, bun.